Met liki ma nuh kwewa, in sifil sang kuloh sin God ke moul lasr kwewa, ke srihpen yohk luhngse luhn God nuh sin sie sin sie, pwacnwacng El fihliyac moul lasr ne mihsenge, kuht in wi puhlakihn pac wolacna Lal, ac oacyacpac kuht kuh pac in ahksuwohsyelah ma suhfal suc ma kuht orwaclah. Nga ke pac eis pacl se inge in paing kowos kwewa, ac in aollah pac elos suc ma wi kuhlwacnsap ke Kahs in Kol website se inge. Pwacye lah ke srihpen kuht ahkfahsrye kuhlwacnsap luhn God pengana lwen, pwacnwacng kuht tiac tui in wi ipeis ke mwe insewowo suc ma God El ahkfahsrye nuh selos suc El sulaclah in kuhlwacnsap nuh Sel. Nga ke pac eis pacl se inge in ahkkweye sie sin sie ke kuht kwewa in akihlen luhngkuhlwacng luhn God. Pwacye lah kuht fin tiac suk, ac tuh fah tiac ikacklah. Mwe siyuck lasr uh pa, kuht enenuh na in lihksreni na lohacng nuh ke srihpen kuhlwacnsap lasr uh. Ma inge tiac ma lasr. Kuht fin kuhlwacnsap nuh sin God, ac oasr ma kuht puhla muh kuht orwaclah suhfal nuh sin mwet se, ac in oacna Matthew 18 fuhs 15 ne ke 21 fahk muh, sie mwet luhlahlfongi fin orekma lain kom, fahlacna yohrohl, ac ahkkahlwemye ma suhfal lal. Tuhsruhktuh, oruh ma inge inmahsrlomtahl na, pa inge ip se met ke fuhs sacn. Na kuht enenuh na in tui tiac kuhlwacnsap ac in som nuh yurin mwet sacn ac tuhlac kuhtlac met. Kuht fin tiac oruh ohinge, ac tuh fah wacngihn srihpen kuhlwacnsap lasr nuh sin God uh. Nuh ke ohinge uh, nga kihn kahlwem suwos nuh kwewa lah kuhlwacnsap lasr uh ma nuh sin God met. Tiac alu pa moli kuhtlac ke pacl se kuht tulac ye muhtuhn Leum ke lwen in nuhnuhnkuh. Kuht etuh fah nuhnuhnkweyuck ke ohiyac lasr ac ma kuht fahk lah pwacnwacng. Kuht kwewa enenuh in kahlwem kac lah kuht nuhnak muhnahs nuh suwos ke fahkwack tahfonglac lowos ke ma kuht oasr ke mihsenge, yohkna nuh ke website se inge, ac kuhlwacnsap lasr in sang suk elos suc ma tuhlac. Nuhnak muhnahs, kuht kwewa enenuh pac in tui ke nuhnak suhfal lasr kwewa, ac kuht in faksavi ac suk ke muhtahl wolacna luhn God Pahpah. Ac fin pwacye suwos oasr sesr, ac efuh kuht in tiac akacsruhi nuh sin mwet sahyac kuh alu sahyac? Nga ke pac kuht in kahlwem ke srihpac yohk luhn Kahs in Kol website se inge uh pa, kuht in som suk elos suc ma tuhlac ac sruhngwaclah wi alu. Kuht mwet luhlahlfongi uh, ke srihpen ohiyacsr, likina puhsracsr, tiac fahsr fal nuh ke kahs luhn God kuh akwuck luhn God ma El fihliyac in kol kuht mwet luhlahlfongi uh, pwacnwacng mwet uh sruhngwaclah fahsr wi alu. Mwe finsrak lasr uh pa, kahs luhn God ma ahkfahsryeyuck ke website se inge in muh kuh in orekmakihnyuck ac fohlohkohnolos me liki moul tahfonglac luhn facluh. Nga sifacna, nga tiac suk ke wal. Ma yohk srihpac se uh pa, Leum El ac karacna fohlohk in eis mwet Lal. Pwacnwacng mwe ahsor nuh sin mwet uh, kuht fin tiac tahfuh mwe sap luhn God ke pweng wolacna se nuh sin mwet nuh kwewa. Mwe finsrak yohk se uh pa, elos suc ma muhta in luhngse luhn facluh, in kuh pac in oasr pacl in wi lohng ke kahs luhn God, ac in fohlohkoh, suk Leum Jisus met liki luhngkuhlwacng luhn God itucklac liki facluh se inge. Ma upac nuh kwewa pa sikyak ke pacl se inge, tuhsruhk God El ac lahngo mwet Lal sifacna. Kuht nohfohn na mwet koluk, tiac sie fanna mwet wo. Tuhsruhk ke srihpen luhngse yohk luhn God, pwacnwacng elos suc luhlahlfongi ke inen Leum Jisus, elos tuhfah moullac. Esam lah kuht enenuh in tuhkweni tahpuhk kais sie ke kuhlwacnsap lasr nuh sin God. Fuhlwelah pahng luhn God nuh selos suc El sulaclah. Ma kunac kom uh pa in lihpsre pahng luhn God ac in ahkfahsrye moul wo ye muhtuhn God. Kuht mwet luhlahlfongi, kuht mahtuhlah ke alu se inge. Ninac pahpah kiyacsr kuhlwacnsap ke alu se. Pa inge alu pwacye lasr. Oacna ke on soko inge fahk, pwacnwacng kuht enenuh in fohlohkoh us kahs luhn God in ma sang kol nuhnak lasr, in tiac nuhnak lasr sifacna. Kuloh ma luhlahp.